Ari patang matoari ka turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak ka lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkonyo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang hitam, kubua tatimbun urang pai. Sungai Kambuik jo Sungai Lareh, jalannyo rancak bajalur duo, taruihlah kito baramal saleh, buliah nanti masuak sarugo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا وشكرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "أول يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. إذا صلح فصلح سائر عمله، وإذا فسد ففسد سائر عمله." وقال أيضا: "من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر." Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Barkah, yang sekaligus juga anggota DPRD. Indak tu? Oh, patang. Ya, dulu kan lai. Mantan lai. Nah. Nah. Tapi beliau kan ndak ustaz tu kan? Yo. Nah. Yo, dulu anggota DPRD ko, nyo ustaz. Tu ndak pai-pai khutbah lah, lah jadi anggota tu. Kalau lain ndak baitu, nyo pakai jo dek urang jadi ustaz. Jadi, nyo lah jadi anggota DPRD, ndak datang. Apa tu? Ado nan reses, ado nan kunjungan di dinas. Ndak pai ngaji lah, ndak pai khutbah. Ha, 5 taun nan ka tibo ndak tapiliah, ndak diimbau urang lo ngaji lai. Apa-apa. Jadi, kalau manuruik ambo, kalau lah jadi ustaz awak, ha, istiqamah sajo itu lai. Malah sasudah presiden batuka ko, marasai anggota DPR ko dek masyarakat. Iyo ndak? Tapi itu nan RI. Nan daerah lain ndak. Walaupun baitu, kito doaan anak awak ko tapiliah jo baliak. Sabab nyo mudo baru. Iyo kan? Kalau sarupo lah ambo ko, ko manunggu ari se. Ari patang matoari ka turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak ka lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkonyo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat. Tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Roh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang hitam, kubua tatimbun urang pai. Iyo itu. Cuba ulang baliak. Ya, kan? Jadi urang gaek sagaek ambo ko, iko kaum muslimin para jamaah lah 73, jan lai ka sato ambo mancalon anggota DPR, babini se ndak ambo boleh. Ya. Ibu-ibu, bapak-bapak yang kita hormati, seluruh niniak mamak, pemangku adat, pegawai adat, pegawai sarak nan hadir malam kini, Bapak Babinsa, kemudian Bapak Koramil, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat yang sangat saya hormati adalah Bundo Kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kok iduik tampaik banazar, kok mati tampaik baniaik. Lapa kami mintak nasi, kok auih tampaik minum aia. Mudah-mudahan Bundo Kanduang, walaupun sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang sa-Dharmasrayanyo. Kok tamakan di raso nasi, ampek tahun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lama. Saya doakan ibu-ibu bisa semuanya menularkan segala kebaikan untuk anak-anak gadih kito. Amin. Ya Rabbal. Kemudian, nan ambo hormati Ketua Wirid Yasin, Ketua Ibu-ibu Muhammadiyah Aisyiyah, dan juga Ketua BKMT, Ketua Bhayangkara Istri Polisi, kemudian Ketua Dharma Wanita PKK yang suaminyo ASN, dan juo ambo hormati Ketua Julo-Julo. Mudah-mudahan banyak urang ikuik julo-julo. Tapi jan lari sudah manarimo. Nyo kumpuan urang 100 urang, inyo dapek partamu. Hanyo lari deh. Nyo pindah tangah malam jo oto cigak baruak. Nak jaleh kama pai. Malam ini, Bapak Ibu, kita bersyukur kepada Allah. Di masjid yang sudah diperbesar ini, mungkin dulu asalnyo nan sabaliak iko sajo. Kini lah pakai sayok suok kida. Mudah-mudahan Bapak Ibu, sadakah jariah, infak, wakaf diterima oleh Allah sebagai amal saleh. Amin. Di dalam hadis Nabi, ya kan? Tapi kito di Indonesia lah tabiaso, indak ado hadis Nabi manyuruah baulang tahun. Dia ulang tahun kota, ulang tahun nagari, ulang tahun kemerdekaan, ulang tahun kelahiran, ndak ado disuruh Nabi. Tapi di awak lah biaso. Supayo awak jan manyalahi Nabi, kito tuka judulnyo. Jadi malam kini ndak memperingati Isra Mi'raj judulnyo. Malam membaca sejarah Nabi, dalam bahasa Arab namanya sirah nabawi. Membaca sejarah. Kalau membaca sejarah ko dilarang urang pulo, itu urang tu nan salah. Sabab niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah Nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Apa kato niniak kito Katumangguangan? Diradang-radang bak mamasok, dikirai-kirai ka banda, tatangguak ikan sigulamo. Dibilang-bilang diatok, dicurai-curai dipapah, dibaco sejarah lamo. Sejarah ko ndak sembarang sejarah doh. Sejarah Rasulullah diundang oleh Allah ke langit yang ketujuh menerima kesempurnaan amalan salat. Kalau ado lo urang mangecek bid'ah, itu, itunyo nan salah. Tapi kok ulang tahun di ambo nan ndak basuo hadis. Ya kan? Tapi di awak lah tabiaso itu, ulang tahun pernikahan. Ya kan? Ambo lah pai mangaji, Pak, ulang tahun pernikahan urang lah sampai 50 tahun, masih iduik kaduonyo. Tapi apak tu umuanyo lah 85, jadi inyo lah gadang tu nikah dulu, lah baumua. Tapi umuanyo panjang lo. 85 umuanyo kutiko ulang tahun pernikahan nan ka-50. Kan umua 35 nyo nikah tu. Iyo kan, lah gadang tu, Pak. Ah, dipakai lo, pakai marapulai baliak. Ka naiak pentas, ndak talok dek apak tu. Iyo kan? Ah, disuruah lo di anaknyo suok-manyuokan tu. Istri manyuokan suami, suami manyuokan istri. Alah, itu tangan apak. Jadi, ulang tahun tu ndak batambah mudo awak tu, tambah gaek. Karena apa? Usia kita bertambah, kesempatan hidup berkurang. Ah, gunanya kita memperingati, ya kan, gunanya kita membaca sejarah ini, agar kita ndak lupa. Bu, di ibu a nan bakesan kutiko Nabi diundang ka ateh langik? A nan bakesan? Kan awak disuruah salat sudah tu. A nan bakesan? Ambo salah manyabuiknyo. Pado payah na bapikia, nan diundang mangaji tu ambo. Ya kan, ambo nan diundang untuak manarangan iko. Jamaah tatap aniang, paliang-paliang buliah batanyo. Pertama, kalau bagi saya, Pak, ya kan, sangat saya syukuri kepada Allah. Jolongnyo ruponyo salat ko disuruah 50 waktu. Lai ka bisa urang Dharmasraya pai ka kabun sawit kalau 50 waktu salat sahari? Ndak bisa, urang Pariaman ndak ka bisa mambuek sala lauak tu doh. Urang Kapau ndak akan bisa mambuek gulai tunjang jo tambunsu, iya kan? Urang Batu Sangka, Lintau Buo ndak ka bisa manakiak niro. Urang Kamang, Bukik Tinggi ndak ka bisa pai ka rimbo manabang kayu, karano di sinan urang toke parabot sadonyo. Iya kan? Ndak mungkin kalau 50 waktu salat, itu hari ko untuak salat, saya ndak bisa karajo. Tapi Allah sangat cinta kepada Nabi Muhammad dan umatnya. Hanya lima waktu, ha, lima waktu ko banyak jo lah dia tu nan tak salat lah. Nyo lah Islam. Tapi salat lima waktu ndak ada. Ah, ini yang berkesan yang pertama bagi saya. Begitu cintanya Allah kepada kita, tidak jadi diberati 50 waktu. Yang kedua apa? Cinta kasih sayang Nabi ka awak. Bu, di dalam Quran, kalau kita baca surah, namonyo, Amma Yatasaalun tu surah apa tu? Nah, ada ayat itu, di antaranya, "Sab'an syidada." Tujuh lenggek lah langik. Ada di ayat lain, "Sab'a samawat", tujuh lapis langit. Saya menyangka dulu langit berlapis-lapis ini begini, Pak. Ko langik nan pertamo, ah, di ateh. Ko langik nan kaduo, di ateh tu langik nan katigo. Tapi langik nan paliang tinggi, langik nan ma? Langik nan katujuah, itulah langik nan paliang gadang. Jadi, langit yang ketujuh itu melengkung, melindungi langit yang keenam, melengkung, melindungi langit yang kelima, melengkung, melindungi langit yang keempat. Jadi, langit yang pertama melengkung di atas bumi, langit yang kedua melengkung di atas langit yang pertama, begitu semuanya ke atas, maka alam semesta ini semakin ke atas, semakin besar. Itulah sababnyo mungkin dilatakan sarugo ko di ateh langik. Dakek jo Sidratil Muntaha, indaha Jannatul Ma, kalau di bumi ko ndak tamuek sarugo, Pak. Jadi, sarugo tu di langik nan katujuah, tinggi tu randah. Adolah nan batanyo ka ambo, "Ustaz, awak dikubuan di bumi, beko hari lah kiamat dibangkik di kubua awak masiang-masiang. Setelah ditimbang doso jo pahalo, awak masuak sarugo. Baa ka ateh tu, Ustaz, dari bumi ka," itu ndak karajo awak tu doh, jan dipikian itu. Ya kan? Nah. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Yang ka dipikir tu, pikirkan, nah, bagaimana kunci surga itu sebelum kita di sana sudah ada di tangan kita. Dima kami cari kunci sarugo tu? Murahnyo, Pak. Murahnyo, anak ambo nan mudo-mudo. As-salatu miftahul jannah. Salat itu anak kunci surga. Jadi, sia nan tak salat, walaupun inyo Islam, rugi lah inyo. Ndak diagihan ka tangannyo dek Allah anak kunci. Kito bahas sarugo ko saketek lai, ndak baa, Pak? Tapi, Pak, ambo tanyo dulu, Apak ingin masuak narako atau masuak sarugo? Ha. Kalau ingin masuak sarugo, jan marokok jo. Itu salah satu syaratnyo. Iya kan? Karano di sarugo ndak ado rokok. Tu kaca-kaca awak di sinan. Ah, supayo awak lah talatiah, iya kan? Mangkonyo sajak kini parantian rokok. Jadi, bagaimana sorga itu? Partamo, Pak, ndak ado urang gaek sinan. Tu ustaz lah gaek kini, lah 73, hanyo takdirkan dek Allah masuak sarugo. Baa pangana ustaz tu? Awak di sarugo tu dimudoan dek Allah baliak, Pak, Bu. Wajah kami nan laki-laki ko bantuak anak awak baumua 25 ko. Ndak ado urang gaek tu lai, samudo itu taruih. Salamo-lamonyo, tinggi 60 meter, kulik putiah. Rambuik garitiang tangguang, ndak ado asam urat, ndak ado darah tinggi, indak ado kolesterol, ndak ado tengkak, ndak ado layuah lutuik. Nah, urang kini nan banyak nah panyakiknyo, nan lah sumbayang di kurisi tu kan sendi. Sakik sendi tangan, sendi siku, sendi lutuik. Tapi manuruik ambo, sendi nan paliang barek ko sakiknyo sendiri. Sarupo ambo kini, wah, ndak ado tampek baiyo. Jadi, Apak nan lai babini, elok-elok salah ka bini tu, dih. Kalau lah mati bini sarupo ambo ko, Pak, tu nan eloknyo se takana. Lai dapek Apak pantun urang kamatian bini? Ha, bia den tunjuakan. Jan manangih, ndak? Dari Bayang ka Talaok, balimpiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabu ombak di muaro, riak mamacah ka tapian, tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka banta guliang bakadukan. Ha, ini ibu-ibu dan bapak. Lai tarang dek Ibu pantun tu. Cubolah dek Apak mati bini. Ya. Bu, kita taruihkan ya. Apa kata Allah? "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu mencegah pekerjaan yang keji dan yang mungkar. Ada mafhum mukhalafahnyo. Baa mafhum mukhalafahnyo? Salat yang sungguh-sungguh. Dibaliak lai. Tadi kan sesungguhnya salat. Ah, dibaliak. Salat yang sungguh-sungguh, orang itulah yang bisa meninggalkan pekerjaan yang keji dan yang mungkar. Jadi, zina itu keji, Pak. "Wala taqrabuz zina, innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Nah, itu keji Allah dalam Quran. "Jangan engkau dekati zina, sesungguhnya zina itu pekerjaan fahisyah, keji, dan sejahat-jahat jalan." Jadi, jan bazina-zina. Setia salah jo suami masiang-masiang. Setia salah jo istri masiang-masiang. Jadi, mangarajokan nan buruak samo jo makan limau gadang, Pak. Di kampuang ko limau gadang namonyo. Ado urang manyabuik limau bali. Jolongnyo manih tu, Pak. Akianyo, Pak, pahik. Inilah yang dijemput oleh Nabi, supaya umatnya salat khusyuk. Apo istimewanyo Nabi manjapuik salat tu? Tadi ambo lah mulai, kutiko Nabi naiak ka langik nan partamo, bumi ko, jo awak-awak nan di dalam bumi, diliek dek Nabi dek langik nan partamo tu, sagadang parmato cincin di ateh pasie. Naiak lo Nabi ka langik nan kaduo, iyo kan? Nyo caliak langik nan partamo jo bumi dan isi-isinyo sagadang parmato cincin di ateh pasie. Kito longkang salah sadonyo langik katigo, kaampek. Ketika Nabi memandang alam yang di bawah langit yang ketujuh, semuanya langit yang keenam, kelima, keempat, ketiga, kedua, kesatu, dan bumi, dilihat dari atas langit yang ketujuh itu seperti permata cincin di atas pasir. Pertanyaannyo, sagadang sia awak? Cubo Apak inok manuangan sagadang awak. Dicaliak dek langik nan katujuah dek Nabi, langik nan kaanam sampai ka bawah sagadang mato cincin. Padahal ndak tangguang luasnyo. Ah, jadi manusia ko, Pak, badan ketek, karengkang gadang. Tu manusia. Badan ketek, kemampuan terbatas. Iyo, terbatas kemampuan kito, iyo. Kita para jamaah, sajak lahia sampai mati ndak bisa bakarajo surang. Ado nampak dek urang mati mamandi mayiknyo? Jadi awak sajak lahia sampai mati ditolong urang. Iyo kan? Kutiko lahia, kalau di kampuang ditolong dek dukun kampuang, kalau di rumah sakik dek ibu bidan. Supayo jan dingin, ari dek awak dipasang baduang. Iyo kan? Jadi di awak ko ndak ado lai kito karajoan surang. Bu, Ibu mangko ado anak gadih rancak, anak bujang ganteng, sabab karena kerja sama yang baik dengan suami Ibu. Bara ka rancak Ibu, ndak balaki, lai bisa baranak? Lai. Kok baranak bana Ibu, nak? Sadangkan urang nikah, Ibu, iyo kan? Itu malalui proses, baru picayo urang baso anaknyo. Jadi, kalau urang nikah, Bapak Ibu, ndak bisa kun fayakunnyo, kun kecek Allah, ado anak sakali. Ndak itu doh. Urang sudah menikah, bergaul suami isteri itu, kun kecek Allah, fayakunnyo 9 bulan 10 hari. Iyo, batua. Sabab ibu nan hamil. Kalau ado urang nikah sanjo langsuang baranak pagi, namuah urang manarimo? Kalau itu kun fayakunnyo, eboh urang Dharmasraya. Patang baralek, pagi baru, alah baranak sore. Ya kan? Jadi, kun fayakun anak lahia 9 bulan 10 hari. Ya kan? Jadi, Nabi ketika melihat, kan nan diterjemahkan anak awak tadi, "Linuriyahu min ayatina." Sesungguhnya Allah itu memperlihatkan. Tadi inyo menafsirkan sebagai. Itu salah, ndak sebagai tu. Sebahagian. Jadi, kebesaran Allah nan diliek Nabi kutiko Mi'raj tu alun sadonyo lai. Sebahagian dari tanda-tanda kebesaran Kami. Linuriyahu min ayatina. Ya kan? Sebahagian, bukan sebagai tu. Nah, ketika Nabi melihat sebahagian kebesaran Allah tu, beliau sudah terkesima, Pak. Sehingga menetes air matanya, dia bersimpuh. Ah, keceknyo ka Allah, At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ibu lai baco itu? Kutiko, ah? Kutiko salat. Ah, urang tak salat, bilo baco itu, Pak? Coba bayangkan. Orang tak salat, kapan baca itu? Apa jawaban Allah kepada Nabi? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Baa mangko ndak assalamualaikum kecek Allah, Pak? Kum tu untuak jamak, untuak kasadonyo. Nan dimukasuik Allah nabinyo, nyo tabuikan tu, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Ndak masuak sinan Ustaz Rizaldi, Pak. Ndak masuak. Iya kan? "Assalamu alaika, selamat engkau ya Muhammad, wahai nabiku, warahmatullahi." Akan saketek masonyo tu nyo, Pak, ndak panjang tu doh. Takana dek Nabi urang mukmin di Sungai Kambuik, takana dek Nabi urang mukmin di Sikabau, takana dek Nabi urang Islam di Albaisiat, takana dek Nabi urang Islam di Sitiuang, takana dek Nabi urang Islam di Tiumang. Yo, yo, di Tiumang anu, mana negeri siko? Yo, kecamatannyo. Baa mangko tahu ambo tu, ambo lah nyo undang dek urang mangaji sadonyo ka sinan. Abai tu lah Abai, urang sinan namo tu Obai. Nah, kalau mangaji ambo ka Sitiuang tu, ka Tiumang, ah, tu nyo agiah dek urang madu labah. Madu labah nan ambo bao Dharmasraya ko, Pak, itu kuniang bantuaknyo. Baa mangko kuniang? Nan nyo konsumsi lansek. Kalau madu labah di Batu Busuak, nan kanai galodo patang ko di Padang, itu coklat madunyo. Karano nan nyo konsumsi kulik manggih. Mujua labah ko ndak mamakan batu baro. Kalau batu baro dimakan lagi kiro hitam. Ah, itu pelajaran, Pak. Kalau yang kita makan yang haram, maka tumbuh daging dan darah yang haram. Kalau kita makan yang halal, darah yang mengalir di tubuh kita yang halal. Labah se tantu dinyo nan ka nyo makan, Pak. Awak urang sumbarang makan. Pak, Apak picayo ndak kecek Menteri Kahutanan, kayu-kayu nan dianyuik galodo banjir tu, itu dek ujan labek tumbang. Kalau ambo mancaliak, Pak, kalau kito pacayo itu, Pak, iyo hebat ujan tahun kini. Bisa nyo mangarek-ngarek kayu sarupo kanai garagaji. Alam Solo pakai merek tu. Ado lo namo perusahaannyo sinan. Iya kan? Ha, itu. Jadi, banyak pemimpin ini pembohong, Pak. Atau mangko kecek Nabi dalam hadis, tu ambo picayo dah. Dari 1.000 pemimpin, dikumpul 1.000 pemimpin, itu sorang nan masuak sarugo, 999 masuak narako. Banyak pejabat ko kini, Pak. Kalau Nabi Yusuf ko nyo jadi rajo, Pak. Ah, masuak pinjaro dulu, baru jadi rajo. Kalau di nagari awak ko kini, jadi rajo dulu, baru masuak pinjaro. Nah, itu namanyo. Di Riau tiok tahun se gubernur ko masuak pinjaro. Kini masuak dalam. Karano parangai ndak segeh. Yo, kadang ado, Pak, tau. Yo, ado dunsanak Apak kan, nan itu. Jadi, rancak awak jadi urang-urang biaso sajo. Ado apak nan datang kini ko nan diimbau KPK lai? Ambo indak lah. Yo, ado ka diimbau KPK ambo. Yo kan, sudah ambo mangaji ko, ambo takdirkan dek Allah, ambo dapek rasaki dari jamaah jo pangurus. Dan itu indak bakandakan. Ya kan? Kalau kami undang Ustaz ka Sungai Dareh, bara amplopnyo? Ndak ado lagi agak itu dah, Pak. Karena alah jauh tu hari itu dah. Nah, awal-awal mau urus di Indonesia ko, Pak. Beda lo nan dapek diagiahnyo urang Indonesia nyo lagi, pi ka Australia nyo undang. Atau lain lah. Jadi manusia ko nyo lah punyo parasaan, Pak. Ndak paralu diagak-agakan. Ya kan? Lah ado rasonyo. Itu nan manusia. Dari tu nyo, ado je nan tak nyo agiah urang, Pak. Amplop kosong lah. Amplop lai, dikecek lupo, ndak ado nyo antan ka Padang sudah tu, nyo aniang sajo. Sampai kini ndak nyo antan. Pado wirid tu jauh, Pak. Ha, Pak. Iyo, alhamdulillah, deh. Iyo kan? Nah, ini. Jadi, kalau kita berharap kepada manusia, kita akan kecewa. Kalau berharap kepada Allah, Allah itu Maha, Pak. Kan ado ndak nyo agiah dek urang, pulang kosong tu, Pak. Tanpa satau awak, Pak, abeko ado-ado se tibonyo. Kadang maagiah urang. Adolah bapak-bapak, mangaji ambo ka suatu daerah, ka Tuba Rayo, alah diagiah rasaki tu dek pangurus. Nyo bao makan ka rumah urang kayo. Ah, urang kayo tu maagiah lo, "Alah tadi, Pak." "Itu dari pangurus musajik. Ko dari ambo," ceh. Tigo kali yang pangurus musajik tu, Pak. Tu, Pak. Tu. Jadi, Allah tu maagiah awak jo caronyo. Mako, jan maupek, Bu. Maupek. Bu, ibu nan datang kini ado nan jadi guru? Lai. Dapek ndak tunjangan sertifikasi? Lai tarayang di ibu ka dapek tunjangan itu dulu tu? Pegawai di kantua tunjada namonyo. Baa mangko tahu Ustaz? Ustaz lah lamo pensiun di Semen Padang, anak ambo ado nan jadi guru, ado nan jadi pegawai kantua. Jadi, nan bujang-bujang, kalau ado nyo japuik urang ka minantu, anak urang nan ka nyo pakawin jo awak tu guru, ah, nikah sajolah. Di sampiang gaji, ado lo sertifikasinyo. Di Padang banyak urang mancari bini guru ko, Pak. Iyo, ditanyo dek awak, "Baa mangko guru mancari bini?" Guru ko banyak berhasil mendidik anak, Buya. Ya kan? Tu nan kaduo, kok mangredit awak mudah. SK-nyo mudah di bank manarimo. Ado lo pantunnyo, Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Siteba. Lah agak gapuak asa dek guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangredit oto Innova ajo. Jadi, bergembiralah kalau lai dapek bini guru. Bini guru, awak anggota DPRD lo. Ha. Kabun sawit lah laweh. Ah, tu ndak baa bini ampek tu lah. Gala Rajo Intan, karajo maojek, bini limo. Ah, sansaro sudah. Bu, kutiko Nabi dibaco dek Allah tadi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," takana dinyo urang Islam saluruh dunia. Jawek Nabi, indak inyo sajo doa Nabi tu. "Assalamu alaina." Tabawo ndak Ristawardi? Tabawo ndak bapak ibu-ibu? "Wa ala ibadillahis salihin." Ah, itu acara inti sejarah sirah nabawiyah mengenai Mi'raj. Tu mangko ndak buliah salat ko diwakian, Pak, karano awak pribadi nan baubuangan jo Allah. Kini Apak hadir ka Masajik Berkah, ya kan? Ado kawan dek ndak jadinyo pai do, nyo kirim se infaknyo. Tolong agiahan ka Pak Pangurus infak ambo ko, ah. Buliah ndak infak tu dikirimkan? Buliah. Ibu-ibu, bapak lah pai haji, ya kan, lah pulang, tapi mandaftar baliak. Sabab ibu punyo niaik. Urang tuo awak dulu, anaknyo banyak, nyo manguliahan awak, ndak bisa haji. Awak dek lah haji sakali mandaftar, kalua lo nomor baliak, pai awak baliak, diniaikan untuak urang tuo awak, haji nan kaduo tu. Buliah ndak? Buliah. Badal haji namonyo. Urang tuo awak lah gaek, ndak talok dinyo puaso lai, mambayia pidiah ndak ado lo pitihnyo, dibayia dek awak. Buliah ndak? Buliah. Ibu-ibu pulang di kabun, panek bana, sudah salat magrib, lah takampai se di ateh kurisi. Sabalun ibu takalok, ibu mangecek ka uda ibu, "Da, iyo latiah na badan den datang di kabun ko. Uda gantian den salat Isya ko yo." Ni buliah? Nah, itu istimewanyo amalan salat. Karena hubungan kita masing-masing dengan Allah. Ndak buliah diwakilkan. Nah, itu makanya salat itu pahalanya besar. Kalau ditinggalkan, dosanya besar, nerakanya beda. Orang yang meninggalkan salat, neraka apa? Neraka Sakar. "Ma salakakum fi saqar?" Ah, nan manyababkan engkau masuak narako Sakar? Jawab urang narako tu, "Kami indak." Nan mananyo sia, Ustaz? Urang dalam sarugo. "Ustaz, kalau itu dakek sarugo jo narako tu?" "Indak, Pak, jauah." Kalau dakek tu taraso lah di urang sarugo angek narako tu. Nah, sadangkan narako tu angek luar biasa, sarugo tu nyaman, tenteram. Jadi, apa yang terjadi? Kenapa bisa terjadi dialog antara orang surga dengan neraka? Pendengaran ini ditajamkan oleh Allah. Jadi, ndak ada orang pekak-pekak daun padi di akhirat nanti. Ndak ada orang pekak badak. Ni banyak pekak kan, pekak daun padi, pekak badak. Ndak ada. Ya kan? Pandangan mata tajam, pendengaran telinga peka. Itu. Jadi, tadanga di urang sarugo, urang nan mamakiak-makiak di narako Sakar ko nyo tanyo, "Kenapa anda masuk ke sana?" "Karena kami tidak sah." Tuh, buliah Buya batanyo? Buliah. Di Dharmasraya ko urang awak nan asli siko, ado ndak nan baagamo Hindu? Baagamo Buddha? Kristen Ortodoks? Islam Nusantara? Ado? Urang Islam nan tak salat, ado? Ha, itu nan kecewa ambo jaweknyo, banyak. Kalau sakadar ado, tu ndak, ndak urang Islam nan tak salat di Sungai Kambuik ko, ado. Ini problem dima-dimanyo, Pak. Ya kan? Jadi, orang Islam yang salat, Pak, menurut data yang dihitung oleh orang, hanya 20%. Nan 20% tu indak lo khusyuk salatnyo sadonyo. Kutiko takbir lai khusyuk, duo-duo kalinyo lah angkek tangannyo. Mulai beko nyo baco doa iftitah, "Allahumma ba'id baini wa baina," ya kan? Atu matonyo lah mulai cuk kalirang jatuah. Kutiko takbir se khusyuk, sudah kan dak? Jadi, orang Islam yang salat di Indonesia ini hanya 20%. Cuba bayangkan, Pak. Kalau orang kafir ndak salat, lah jaleh masalah nan ka nyo adoi. Memang dia kafir, ah. Kalau urang Islam tu penipuan. Nan ditipu indak lo Allah, pado dirinyo. Salat ko kabutuhan Allah atau kabutuhan awak? Cubolah Apak amati bacaan nan Apak baco dalam salat tu untuak awak, untuak Allah. Rabbighfirli, artinyo. Artinyo, ampunkan ambo, ya Allah. Warhamni, kasihi ambo, ya Allah. Wajburni, tutuik aib ambo, ya Allah. Warzuqni, agiah ambo rasaki, ya Allah. Wahdini, tunjuaki ambo, ya Allah. Wa'afini, maafkan ambo. Wa'fu anni, sehatkan ambo, ya Allah. Tu mangko urang ndak salat, nan sakik tu jiwanyo, Pak. Karano ndak pernah berkomunikasi dengan Allah, mamintak nan saranta ko. Kapan urang ndak salat mambaca ihdinas siratal mustaqim? Ya kan? Ah, jadi intinya kita mengulang sejarah ko, ndak maulang tahun kan. Bagaimana salat kita yang akan datang lebih berkualitas. Jangan ditolak oleh Allah salat itu. Itu yang akan kita usahakan. Maka salat jangan terburu-buru, karena kita sedang berdoa kepada Allah. 90% bacaan salat tu doa, Pak. Apa awak mamintak ka Allah, mandoa, awak taburu-buru? Pak, ado surek ka paralu, pai ka kantua wali nagari. Ndak bisa pakai baju singlet se ka sinan. Ndak bisa. Dah baju lengkap lah awak ka sinan, disasakan wali nagari tu, capeklah, Pak Wali, aja. Ko surek ko paralu itu aja. Apai salam lah aja wali ko. Ya kan? Salat, ingek baso awak berhadapan. Yang punya alam semesta ini Dia. Oksigen Dia punya, air Dia punya, beras Dia punya. Ya kan? A sajo nan ado di dunia ko, Allah nan punyo. Awak hanyo hak pakai. Kenapa Allah yang mempunyai itu ndak disembah? Ya kan? Ha, jadi, kecekan ka anak ibu-ibu, nyo banyak lah remaja, Pak, nan lalai salat kini. Kok lai nyo salat, nak sekolah ko, sabagian lah, indak sadonyo doh. Ha, salat semester. Kalau ka ujian, salat, panjang doa. Dapek nilai nan rancak. Makanah jo kain saruang, nyo cuci, nyo agiah pelicin, pelembut, pengharum. Lah iduik sandiangnyo, sudah nyo lipek, nyo antang ka dakek lamari. Nyo berpuisi sinan. Wahai makanah yang aku cintai, engkau adalah teman sejawat yang mengantar aku lulus semester pertama. Jasa baikmu tidak akan pernah aku lupakan. Yang berlalu biarlah berlalu, ndak usah dikenang lagi. Sekarang sudah tiba saatnya kita berpisah. Selamat tinggal, makanah. Selamat jumpa semester yang kedua. Nah, kira-kira itu ditarimo Allah salat nama itu? Ado lo ibu-ibu, suaminyo nyo suruah salat, tapi ndak tuntas. Da. Iyo, Diak, a kaba? Sabulan lai awak ka baminantu nyo, Da. Sajak awak nikah, Uda ndak pernah salat nampak di ambo. Ambo danga buya-buya manyampaian kaji di musajik, ayah nan indak salat, itu ndak buliah jadi wali nikah. Lai sampai ati Uda rasonyo, anak awak ciek ko nyo, padusi, Uda wali nikah pertamanyo, tapi dek Uda indak salat, ndak buliah jadi wali nikah. Lai sampai ati Uda? Da, salatlah Uda lo yo. Lah sudahnyo nikah beko kok baranti, baranti lo lah baliak. Kan? Itu tidak tuntas. Bu, kalau suami Ibu nan emosi, jan dilawan. Ndak. Jan dilawan. Apak kau, kecek, kan kasa tu. Sadang ayah awak ndak ado mituan awak tu. Apak kau, cek. Apak lah maningga, Da. Jan Uda sabuik juo, badoso awak. Iyo kan? Amak kau. Amak pai baralek baru, Da. Kok ado pasan Uda, awak sampai beko. Itu se jaweknyo, janlah paang lagi nyo. Iyo kan? Gilo kau, cek. Yo malang lah Uda dapek bini gilo. Dipaluruih keceknyo tu. Pandia kau. Ambo yo lah SMP nyo, Uda lah sarjana aja lah ambo. Kan itu ambo gunonyo basuami nan labiah cadiak dari ambo. Kalau apak kau keceknyo, apak ang lo kau, ah, pacah kongsi tu dah. Iyo kan? Taniayo, ah, anak. Ah, orang yang benar-benar salat, dia akan mempertahankan rumah tangga ini bahagia sampai kakek nenek. Yang timbul bukan cinta lagi, tapi ibo. Kalau lah gaek awak suami istri tu, Bu, mancaliak bini tu ibo wak. Mancaliak suami, ibo. Kalau cinta lah talampau. Ndak ada lagi masa kasmaran. Ya kan? Nah, saya berharap ibu-ibu muda ini seperti itu. Di mudah-mudahan peringatan atau kita sabuik sejarah Nabi mengenai beliau menerima perintah salat, dan Nabi itu sangat cinta jo awak, Allah sangat cinta jo awak. Semua yang diperintahkan dalam agama ini, kesimpulannya adalah untuk kebaikan kita. Satiok bulan baiak, hari baiak, namonyo di urang Islam Minangkabau, atu salalu mandoa mah. Ado duo doa nan tak baranti dimintak di urang Minangkabau. Ado, partamo, umua panjang. Nan kaduo, rasaki murah. Salah doa tu? Indak. Kok lai nyo ubah takdir di Allah. Dari bansaik jadi kayo. Kayo tu lah ka takdir Allah mah. Tapi kalau Allah maubah, bisa takdir awak barubah. Mangkonyo kito mandoa. Tapi, kalau ibu bapak lah pai ka Makkah, baik haji maupun umrah, itu ndak paralu apak minta umua panjang lai. Baa itu, Ustaz? Kalau lah sampai apak salat di Masjidil Haram tu, lah panjang umua apak, Bapak. Kalau haji 39 hari apak sinan. Sakali salat, samo jo 100.000 kali salat di Masjid Barkah. 100.000 kali awak salat, bara taun ko sudah. Asilnyo sakali se samo jo 100.000 kali. Jadi, kalau apak ibu pai umrah, pai haji, lah salat di Masjidil Haram, itu umua lah panjang. A kok pulang dari umrah tu mati, nah, nak baa tu dah. Sabab salamo sinan umua lah tambah panjang. Alun salat sunat lai, salat limo waktu se baru lah. Alun salat sunat. Ado pahalo salat nan paling gadang tu sinan ciek lai. Sasudah Assalamualaikum, Pak, itu ado surang mati Mekah Madinah ko, Pak. Salat jenazah lah tu. Salat jenazah tu jan sampai ndak sato. Ya kan? "Sallu alal mayit rahimakumullah." Tagak lai. Beko se salat sunat sudah salat mayit tu. Ikuti salat jenazah itu. Itu besar pahalanya. Bu, ambo lah salapan kali pai umrah ko, perai se kasalapan tu. Duo kali bon, anu, namo ambo, Arminarka. Itu manasik se ambo nyo sarayo nyo, Pak. Nyo kumpul jamaah nyo nan ka pai umrah tu, diagiah ceramah 2 jam. Nyo bao lo mbo ciek. Sudah tu kaum muslimin berita balai. Tu lah tigo kali ambo, terakhir patang ko sampai ka Turki. Sudah tu ado lo di Duri. Nyo acok mandanga YouTube ambo ko mungkin. Atu kaji tu ibo atinyo, kecek manangih nyo. Tibo di inyo nan kaji tu. Nyo cari ambo ka Padang. Nyo sarayo ka urang. Lai tahu apak, apak nan ngaji di YouTube ko ah? Lai. Tu kok kuku jo dagiang jo den tu macam. Japuik apak tu, kito japuik jo oto ambo ko ah. Otonyo Alphard. Pakai jalan oto Alphard tu di tangah. Ya kan? Dak tangguang lapang, raso naiak pesawat, awak den bo dek ndak ado, rancak bana manuruik. Nyo bawa ka hotel urang kayo basa. "Pak, apak ambo bawa umrah ya, cik." Antah sia-sia urangnyo tu, Pak. Namo travelnyo Kun Travel. Kantua pusatnyo di Duri. Tu Januari patang nyo bawa, sataun. Ya. Mangaji lo kami jo Pak Bas ko ka Pakanbaru. Kecek urang punyo travel tu, Buya, maafkan kami yo, Buya. Bangko minta maaf. Kami indak magiah tahu se ka Buya doh. Di brosur kami, kami masuakan Buya, cek. Jadi upahnyo di kami, kami bawa Buya, Pak, jo Pak Bas bisuak, cek. Ko kami baru pulang baru Desember ko. Nyo bawa se kami. Apak Bas ko tu lo kauntuangannyo, pai jo ambo kurang lah baustad bagai nyo. Padahal ngaji se lah pandai bagai. "Ustaz, piliah jadwal nan kosong." Kalau duduak awak jo urang manggaleh ikan, Pak, awak pasti anyia. Kalau duduak awak jo urang manggaleh parfum, pasti tabaun harum, Pak. Kalau diiriang-iriangan ustaz ka ma pai, walaupun awak paminum tuak, ustaz jadi urang. Ya kan? Itu. Jadi, carilah tampek duduak nan mulia awak dinyo. Kalau acok jo induak-induak duduak, bodoh awak dinyo, Pak. Ya kan? Sabab nan nyo bangkik andek setan tu nafsu. Jadi, induak-induak ko nan buliah duduak jo awak, bini awak sajo, Pak. Lai tadanga, Pak, yo? Jan dakek-dakek ka induak-induak nan tak bini awak. Ya kan, kuaso awak di setan. Ya kan, nampak mukonyo capuak, hanyo suruah caliak di setan batihnyo. Itu setan ko ilia, mukonyo capuak setan, caliak batihnyo aja. Mancaliak batihnyo, ah, itu. Jadi, jan cubo duduak jo induak i. Jadi, tahu apa induak-induak? Alai, mudah-mudahan lai. Nah. Jadi, Bapak di ma kantua, nak? Namo di jalan, nak? Di Gunung Medan. Jadi, kantua Bungita ko di Gunung Medan. Kini ada ndak ko brosurnya? Ndak. Oh, lai, beko ibu-ibu diagiah brosur beko. Mudah-mudahan dapek barangkek samo jo ambo. Ya kan? Untuk a? Untuk mampapanjang umur. Nan kaduo, mancaliak kampuang Nabi, Nabi Muhammad sallallahu, laki mati, dapek yo mancaliak kampuang Nabi tu andaknyo. Jan baputa-puta Sungai Dareh ko se, beko anyuik dah tahi tu ko. Ambo doaan murah se rasaki apak-apak ibu-ibu. Nama nan lah masuak saham ka musajik berkah ko, diberkahi rasaki nan tingga. Bapak ibu nan bakabun sawit, ambo doaan arago sawit ko naiak taruih. Sabab urang rumah ambo dulu maha minyak, kini dak, bialah nak baruntuang urang sawit. Kan pitih lai dapek duda pambali minyak. Kok ma nan minyak ko diabuih sasaranyo lai. Yo kan? Ndak ado pitih duda minyak. Tapi insya Allah, kalau lado maha ngecek jo urang rumah tu. Dah, lado maha. Bialah, buliah baruntuang petani. Ha. Iya kan? Talua ayam maha dah, bialah. Untuak maubek ati ayam tu, bara padiah ikua ayam tu. Bara urang nan makan talua sari sadunia ko, Pak? Cubo bayangkan, dari ma datang talua ayam tu, kalau indak nikmat Allah? Indak ado ayam tu mambana tu. Iya kan? Kalua taruih taluanyo. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kita rezeki, memberi kita kesehatan. Dan saya doakan jamaah yang datang malam ini, ada dari musala lain, ada dari masjid lain, ya Allah, masukkanlah jamaah ko ke dalam surga, ya Allah. Mintak dapek laki, capek dapek laki dinyo, ya Allah. Ya kan? Nama nan gadih masih kuliah, rataatkanlah nyo baraja, ya Allah. Nanti lah jadi sarjana nyo, ya Allah, kemudian lah dapek karajo, cari alunyo laki, ya Allah. Kalau susah mancari laki, pakai doa sipuluik gantang. Ndak amuah urang manuruik, awak datang. Ya kan? Nyo ado urang calon duo, ciek putiah kamek, nan ciek kuniang lansek. Ragu awak mamiliah, salat istikharah. Salat istikharah awak kalau ado duo pilihan tu. Lah tigo kali salat istikharah, Ustaz, ati kanai kaduonyo, ah, nikah kaduonyo. Kalau inyo lah iya, lah iya. Ambo doakan seluruh anak cucu saya terhindar dari narkoba, terhindar dari minuman keras, terhindar dari LGBT. Penyakit itu sekarang bapak-bapak pindah memindah. Kita takut kalau nagari awak ko dibaliak Allah dek Allah, sarupo nagari Nabi. Nah, kalau LGBT, kalau ado LGBT itu, Ustaz, laki gapuak, bini tinggi. Nah, itu nah. Tapi kalau LGBT itu bahasa Inggris, lesbian, gay, biseksual, transgender. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.